Appíng régamém kumpasugelam. Kai luposulai émna agér tarungso pé ako silo noluk kéralo pé gídungku. Silo ako ngoluk ru:né pí:né Ramké do:ying kíla du:nam agér tarung ara:so. Ngoluk longé nílok agér tarungém ngolu gerrapkupénammé idung. Silo ngolu odhyay 3 dokké ako agerém gerrapbomyeku, Ramké do:yingém kíye, ru:né Ramké do:yingém kíye. Ngolu gíné longélo odhyay 1 dém, na odhyay 2 dém kíka, je Ramké ta:to kíríde ba Ramké ta:to kírídok dolungké, Ramké ba:bu kírídok dolung kíríde kapé kapé idagaji. Trisongku émnam, okkai so odhyay 3 sok aminé attak Trisongku émna. Trisongkudé okkaji édém supak nol kolopé ngo kepesan be. Supak ngo pori poye, pori porigelam, nolum lubila du:ye. ত্ৰিশংকু আছিল সূৰ্যবংশৰ এজন বিখ্যাত ৰজা। Okkaidé Ram, ru:né Ramké bongsodé okkaiké do:nyiké bongso, bík jen poriyalé émna ngolu ako dosin porila pa:dung. Supak buluk jen okkai ara:dok poriyal ara:dok, Trisongku émnamdé sin airu:pé okkainé pakkinné kinné bottén rojakai, airu:pé bol kané rojakai émna so lubidung. তেওঁ ৰাজত্ব কৰা দিনৰ কথা। Bík jen roja ila du:dakdok, migompé ila du:dakdok do:ying émna sé lubidu:na. ৰজা ত্ৰিশংকু আছিল সুদৰ্শন লোক। Mane roja Trisongkudé airu:pé bol kané, airu:pé tadgénam, pung do, mane akak patal lok ba so ngoluk tani dungkosok mo:disok tadgénam roja émna lubidung. সুন্দৰ সুঠাম দেহটোৰ প্ৰতি তেওঁৰ অত্যন্ত মোহ। Bí kapé idagai émdagné, bík airu:pé bík adi namurdé aipé ka:podagai émna, bík adi namurdé airu:pé ka:pola bík adi namurdém bí airu:pé aipé mé:dagai émna lusudu:na, bík jen ai adi namurdém bí aipé mé:dagai, mé:sudagai émna Trisongku émnamdé. মৃত্যুৰ পিছত সুন্দৰ দেহটো ত্যাগ কৰিব লাগিব বুলি তেওঁ অহৰ্নিশে দুশ্চিন্তাত ভুগিছিল। Bí kapé idung émna:né, mane sidak pisot sung ngo sokri kangkanné adi namursém lépakpa:ye, do:ying démal bí airu:pé mé:dírdungai émna lubidung. সেইবাবে সশৰীৰে স্বৰ্গলৈ যোৱাৰ বাসনা জন্মিছিল তেওঁৰ মনত। Émpila bí okkom émna mé:dungané, bík kangkanné adi namurdé kapé kang adi namurdé kangkandagji édémpé sorgo topé gínam gílangkunam ba gíkunam do:yidém bí mé:dungai émna lubidung. তেওঁৰ গুৰু আছিল বশিষ্ঠ। Bík gurudé Boshistho bíai émna lubidung. Boshistho bí sé gurran, nolu tu gíné longélok do:ying kínamdém kinto ibong. Boshisthoké la Biswamitrok jen pa:mínsunam agér tarudém sin kintobong. Boshistho bí kapin tania:n, bík jen okkai Brahmangké binam tukundokki bí Biswamitromé kapé horuaikaji, bím kapé jikikaji, do:yidém tu nolu kinto ibong. Supak Boshistho bí bík jen guruai émna lubidung. এদিন ত্ৰিশংকুৱে গুৰুৰ ওচৰ চাপি নিজৰ অভিলাষ ব্যক্ত কৰিলে আৰু তেওঁৰ সহায় ভিক্ষা কৰিলে। Kapé ikam du:né ekdin akon Trisongku rojadé, kapé ika émdagné, Boshisthoké ruidop gígelam, bím mane kumdu:bo:na, bím kodu:bo:na, mane bík jen asin do:yidém bím lubisudu:n. গুৰুৱে তেওঁক বুজাই বঢ়াই তেনে অসাধ্য চিন্তা মনৰ পৰা পৰিহাৰ কৰিবলৈ উপদেশ দিলে। Guru Boshistho bí bím mane kangkanpé buzai boraigelam, luyirgelam, kapé idu:né, édémpin agom ma émna do:yidém bím lukaidung. বশিষ্ঠৰ কথাত নিৰাশ হৈ ৰজা ত্ৰিশংকুৱে এইবাৰ মুনি পুতেকহঁতৰ কাষ চাপি তেওঁলোকৰ সহায় বিচাৰিলে। Édémpila Boshisthoké agomdém tadgelam bí airu:pé mé:dírkan. Mé:dír rayam bí kapé idu:né bík jen ao kírídok. Mane munidok, mane jitu maharshi jitu apunar Boshisthoké ao kírí ruidopé, mane upaiko malagidung émna lubidung. পিতৃয়ে অসম্ভৱ বুলি কোৱাৰ পিছত সেই একেটা কাম লৈ ৰজা তেওঁলোকৰ ওচৰ চপাত তেওঁলোকৰ ভীষণ খং উঠিল। Upa ba:budé tu ilangaima ibong, ba:budé édém lumpin agerém gernam émna ludak pisot sin bík jen ao kírí ruidop gílayém, mane okkai bína, Trisongku émnam rojadé, mane Boshisthoké ao kírí ruidop gílayém, Boshisthoké ao kírídé sin airu:pé aglíng sangkang émna lubidung. সহায় কৰা তো দূৰৰ কথা, ৰজাৰ এনে অভিমান আৰু গুপুত বাসনাৰ কথা জানি তেওঁলোকে ৰজাক উপলুঙা কৰি তৎমুহূৰ্তে বিদায় দিলে। Okkai namdé, bím modum sunamdé tu bottérung doyingé, bím hohai namdé tu bottérung doyingé. Kintu bíkjén agomdém tatla rojadém bulu yirkal gélam, bím mépak líktoku, mépak líktoku émna lubidung. ইফালে ৰজা ত্ৰিশংকুৱে নিজৰ লক্ষ্য পৰিহাৰ নকৰে। Émpila Trisongku émnam rojadé upa ako, kapi dune, bíkjén ménam agerdém bí germapé mépak rulama, aibí mane geryérung émna médungna. তেওঁ বশিষ্ঠৰ পুতেকহঁতক এই বুলি ক'লে, বোলে তেওঁলোক আৰু তেওঁলোকৰ পিতৃৰ এই কামৰ ক্ষমতা নাই। Émdak do Trisongku rojadé ludung na, mane Bosisthokké aru Bosisthok ao kírídokké, édémpé turdo turdopé tanidém sorgo tolopé mélíkkunané hoktiyé kamang, bulukké power kamang émna bí lupak dungna. Rojadé bím lupak dungna, karon bím tu ibitoma agerdém, bí tu kangkanna adi amírdém tolop bomsala sorgo tolop gíkupé émna métagai, émpi édém Bosistho bí sin ibitoma, toga sutoma, bíkjén ao kírídé sin toga sutoma. Émpila aglíng sala édémpé luto bona na. তেওঁ তেওঁলোকতকৈ দক্ষ লোকৰ সন্ধান কৰিব। Édémpi dak do bí ludung na je bulukkémyém sin pakyané, bulukkémyém sin kinyané tani ako bí mayé émna bí médung na. ৰজাৰ কথাত মুনিৰ পুতেকহঁতৰ ভীষণ খং উঠিল। Méla bí roja okkai dok muni kírí, Bosistho munik ao kírok tatkol doyidém ludung. Édé doyidém tatbegla supak okkaiké munidok ao kírídé airupé aglíngé sadung émna lubidung. খঙৰ কোবত তেওঁলোকে ৰজাক ক'লে, যোৱা, তুমি চণ্ডাল হোৱাগৈ, চণ্ডাল হোৱাগৈ। Bulu ludung je, okkai kírídé munidok aoé pepak líkto je, no silok lokké sondal bipé lagidak émna. মুনিৰ পুত্ৰহঁতৰ শাওপাত ৰজা ত্ৰিশংকুৰ গাত লাগিল। Munidok ao kírok peling namdé, jitu peling namdé supak roja Trisongku kolo lagikang émna ludung. Bí loge loge kapé ipakkané, sondalpé ipakkang. পিছদিনা ৰাতিপুৱাই সাৰ পাই উঠি দেখে তেওঁ সম্পূৰ্ণ বেলেগ এজন মানুহ। দেখাত কুৰূপ, সাজ-পাৰ মলিয়ন, ৰাতিটোৰ ভিতৰতে তেওঁ হৈ পৰিল অস্পৃশ্য চণ্ডাল। Tar mane bí yubdakku, yumédém yubdakku, pisor rokom bí darobdak do bí aiké kabek suto je bí tu tanidé bí mang, Trisongku kémpé ito mang, bí aina lo kasudung, bí Trisongku bí mang, bí oinu tani bipakkang. Bí aihut kasudung na, kapé kapé airupé kanidak. Okké bí géldunam galuk longpen attar kírí sin letérangé. Ekdom narémang émna ludung. Okké yumé idoi, bí oko bipakkané, sondal bipakkang. Sondalém bule odo din kíríro na, odo Ram bulu homoi, odo din kíríro, hoito jug kíríro. Sok adnam mote na, je gakki pamang, oinu taniyé gakki pamang, bottén tani kíré gakki pamang émna so lubidung, ospisyo mane gakki pamanam tanipé ikang émna lubidung. পাত্ৰ-মন্ত্ৰী আৰু প্ৰজাসকলে তেওঁক চিনিব নোৱাৰিলে। ৰাজ্যৰ পৰা খেদা খাই ভোকে-পিয়াহে আতুৰ হৈ অনাই-বনাই ঘূৰি ফুৰি তেওঁ আধামৰা হ'ল। তাৰ পিছত তেওঁ যেনিবা ভাগ্যক্ৰমে বিশ্বামিত্ৰৰ আশ্ৰমত উপস্থিত হ'লগৈ। Kapikan émkunamé, bíkjén montri kírídé, bíkjén bím luyirné opé kírídé, odokké bíkjén doludok tani kírídé, bíkjén rajyodok tani kírídé bím kangkin mala, kangkintokumang, karon bí tu oinurupé ipakkang, bí pelek bo. Odo din kírídé kapi dagané, risi muni okkom émna pelek yédi taniyé édémpé ipak dungai. Bí sin édémpé sondalpé ipakkang, bím kangkintokumang. Édémpi ekdom bím rajyo dokké kapitoné, ménpakto, ménpakla bí apin kénola doma tímapé jene tene olo tolo gígol dula, ekdom adamora sipé sipé nil dudak dom bí kapitoné, edinakhon Biswamitroké mane ashrom do, mane yumradok molénam ukum dopé gípíto, Biswamitro jira ukum dopé gípíto émna lubidung. ৰজাৰ এনে কুণ্ড স্বৰূপ দেখি ঋষিৰ দয়া উপজিল। Rojadok édémpiné kaniné, mane Trisongku rojaké édémpiné kaniné sehera édém kala, okkaiké, Bosistho muniké, sorry, Bosistho muni mang, Biswamitroké asindé airupé médírkang ba bím aya lenkang émna lubidung na. তেওঁ সুধিলে, তুমি ৰজা ত্ৰিশংকু নোহোৱা নে? তোমাৰ এই দশা কেনেকৈ হ'ল? কাৰ অভিশাপত? Bím taddung na, no Trisongku roja bí malang, no Trisongku migom bí ga malang? No kapikolok nokjén okkaidé, bhagyodé édémpé ikan? No sekok peling nam kokki édémpé ikan émna bí, okkai bí, Biswamitro bí bím taddung. ঘটনাৰ আদ্যোপান্ত বিৱৰি কৈ ৰজাই ঋষিৰ ভৰিত দীঘল দি পৰি ক'লে, হে মুনিবৰ, মই এজন ধাৰ্মিক ৰজা, ধৰ্মৰ পথৰ পৰা কোনোদিন বিচ্যুত হোৱা নাই, আজিলৈকে একো পাপ কৰা নাই, কাৰো অনিষ্টও কৰা নাই। মোৰ কুলগুৰু আৰু তেওঁৰ পুত্ৰসকলে মোক ত্যাগ কৰাই নহয়, অভিশাপো দিলে। সেই গুণেহে আজি মোৰ এই দুৰ্দশা। দুৰ্দশা। Supak doyidém sémpé lubidung na, bík jen kapíkolok sémpé kané doyidém supak Boxistho mé lubisudung. Ha, édém pidagdo bí sémpé lubidung, ngo airupé dhormo stina migom ai. Ngo dui losin ngo, ngok dhormo lamté do, ngok ainé lamté do dunggélam. Ha, raijém solainam dém, ngok deksém solainam dém, ngo édém odokké ngok gíyot gíman mangai. Ngo dhormo do aipé solidungai émna. Ha, aji silolopé ngo oko pabém sin ikímangai. Sékom sin ngo onyayém ikímangai, sékom sin onisto kímangai. Émpigélam sin ngok jen okai dok, ngok jen poriyal dok, ngok jen aiké okai kídé luyirnopé, mane guru dé la bík ao kídé dé ngom pépak líglá, silo ngo sémpé ikang, émna Boxistho mé, Biswamitro mé lubisudung, Biswamitro ké okai dopé gídumalangbé. Odok শাপগ্ৰস্ত হৈ চণ্ডালত পৰিণত হোৱা ৰজাক দেখি বিশ্বামিত্ৰৰ পুতৌ জন্মিল। Supak sondalpé iné dé, ha, pépak líglam sondalpé iné roja dok doyidém tatla aru bík jen okai dém sera dém kala Biswamitro bí airupé mídírkang asin dé émna lubidung. বিশ্বামিত্ৰৰ ব্যক্তিত্বৰ সেইটোৱেই ডাঙৰ দুৰ্বলতা। তেওঁ বৰ আৱেগপ্ৰৱণ। ক্ৰোধ, অনুকম্পা, দয়া, মৰম আদি অনুভূতিৰ দ্বাৰা তেওঁ অতি সহজে বিচলিত হয়। Supak Biswamitro ké doyidé sémpé, Biswamitro bí kapé idam duné, bík jen bík durbolota dé sémpé mane. Bí bojeko mane kapila lomdanna asin dé goli pakdan émnémílo, karon bí, bík abeg dé bojedak, bík mane asin dé amík légang ménam dé abadung, ha, তাৰ পিছত amém abako bí ayadung émna, so lubidung, bíkké ক্ৰোধ, অনুকম্পা, দয়া, মৰম আদি অনুভূতিৰ তেওঁ অতি সহজে বিচলিত হয়। Sékaiké lédílo, sékaimé ayanam, sékaimé aipé ménam, sékaiké doyingém tatla asin mídírnam, doying kídokki lomna lomna bí, tani dé, lomdanna mane okai ager gerpénam, oino agerém gerpaknam, asin dé lomdanna dé ma dé dango na sarampa dango dagam émna lubidung. মধুৰ কথাৰে তেওঁ ৰজাক এই বুলি সান্ত্বনা দিলে, হে মহাৰাজ, তোমাৰ সুশাসনৰ কথা মোৰ কাণত পৰিছে। মই তোমাক আশ্ৰয় দিছো, ভয় নকৰিবা। তুমি যাতে সুশৰীৰে স্বৰ্গলৈ যাব পাৰা, তাৰ বাবে মই যজ্ঞ কৰিম। গুৰুৰ শাপ থাকিলেও তুমি এই চণ্ডালৰ দেহেৰে স্বৰ্গলৈ যাব পাৰিবা, নিশ্চিন্ত থাকা। Supak doyidém tatgélam supak kangkanno pé tatponé agom kokki Biswamitro bí roja mé ludung na. Ai he migom, nom ngo nok jen airupé dolung, nok jen raijo dém no kangkanpé solainam, no bulum solainam dok doying ngo tatbéktak, émpila nom ngo so ngok jen ukum dungko so nom dunam, dumonam ager tarungém gerdung, no pésoyoka, nok jen sé sondal, nok jen sé adin amír dé kabu pak duji, sémmupé nom ngo, séka pélík daggom sin nom ngo sorgo topé sémmupé mélígyé émna, okai bí Biswamitro bí bím lugélam, no mídíryoka émna luto. সেইমতে বিশ্বামিত্ৰই এক অভূতপূৰ্ব মহাযজ্ঞৰ আয়োজন কৰিলে। তেওঁ সকলো ঋষিমুনি আৰু শিষ্য প্ৰশিষ্যৰ যজ্ঞলৈ নিমন্ত্ৰণ কৰিবলৈ শিষ্যসকলক নিৰ্দেশ দিলে। বিশ্বামিত্ৰৰ নিমন্ত্ৰণ মানেই আদেশহে যেন, নাহো বুলি কবলৈ কাৰো সাহে নুকুলাল। সকলোৱে উপস্থিত থকাৰ সন্মতি জনালে। Édém pidagdo bottérunéi uiko bí Biswamitro bí bíkkal, Trisongkuk légangé ibidung. Édém pidagdém Biswamitro bí tu kapin aglíng sané tani ém nolu agot dobo tattung é, bora bí oka Hibo kolok borém panggél, Brohma kolok borém panggélam, akhirbadém panggélam bí oka ké Boxisthok lédulén pamínsudung. Émpigélam sin Boxistho mé jikilamala ako bí stuti kolo gídung, stuti kolo gídung je ngom sin édémpé iné tukunko lagidak, Brohma ké binam tukun ko lagidak oko tukun do, karon prithibi sok ostro appídém metpak ladakji émna. Bí odoboi bí airupé aglíng sanam ager tarungko gerto, aglíng sanam ko léngkansuto. Édé aglíngnam dém kala gute prithibi sok tani kídí dé bím kindak je, bí aipé aglíngdak tani dé bím, bí gokdak do jodi sékai gímang émna lupé mílo, bík lédulo pamínsupayé émna méla appíng tani é bík jen gognam dém tatgél appíng gídubo na. Séko sin gígémang émna lulamabo na dé. Édé bo na, odokké, তাৰ মাজতে বশিষ্ঠৰ পুত্ৰগণে এই নিমন্ত্ৰণ প্ৰত্যাখ্যান কৰিলে। তেওঁলোকে এই বুলিও উপহাস কৰিলে বোলে যাজকজন এসময়ত আছিল ক্ষত্ৰিয় আৰু যজমানজন হ'ল অস্পৃশ্য চণ্ডাল, গাৰ গোন্ধত যাৰ ওচৰলৈ যাব নোৱাৰে। Édém pidagdo Boxisthok ao kídí dé ako, tatbékgélam do édém bulu gímang émna luto. Boxisthok awakuri min gokdung. Gotei eddíko rikhi muniyé du:ji bulu gommang rappé gokto émna ludak bora. Kintu Boxisthok awakuridé gímang. Kapila émko namé, sé:ko uidém midu:ji. Ui ibiné bokotdé, munidé, agollo khotriyo taniyé. Juddho moné roja bongkhiyo taniyé émna ludung, agollo to muluk Ramayan Mahabharat homoy kírído rikhi, muni, Brahmon émna, khotriyo émna, sudro émna, boisyo émna, angu angupé tani kírík, buluk agér kírík loi bhag bhagpé tani kírém orpansudungai. Édémípé odo khotriyo okkailo, bhaglo bulu pori dungai, tanidé kapé supak bamun pigélam mane uidém milado:nam na bulu yirkadung. Odokké akondé a:kö sé:ko uidém imodu:ji, mane sé:k légang uidém ibidu:ji, tanidé to, taniyém gakpamang, taniyém na bulu mane yirkadung nana. যথা সময়ত এই উত্তৰ পাই বিশ্বামিত্ৰ খঙত একো নাই হ'ল। খঙৰ ভমকতে তেওঁ মুখেদি বিস্ফোৰিত হ'ল এনে এটা অভিশাপ, বশিষ্ঠৰ পুত্ৰসকলৰ মৃত্যু হওক আৰু সাত পুৰুষক ধৰি কুকুৰৰ মাংসভোজী উপজাতিৰ মাজত জন্মি থাকক। Émdakdém bíkké doying okkaiké Biswamitroké, oh sorry, Boxisthoké ommang kírí yirkanam doyidém to tadbéktobong. Édém pírakdo Biswamitra na aglíng sa:la bí na pa:pé pépaklíktobo yam. Abo okkaiké, Boxisthoké ommang kírídém. Je Boxisthoké ommang kírídé kapípé lagidagné, sipé lagidak. Odokké sidak pisot lékon bar jonmodak dém bulu, iki doné jatlo jonmopé lagidak émna, pépaklíkto. Biswamitra bí pépaklíkto, aglíng sa:la. তাৰ পিছত ঋষিয়ে যজ্ঞ আৰম্ভ কৰিলে। তেওঁ সকলোৰে আগত ত্ৰিশংকুৰ মহৎ গুণৰাশিৰ প্ৰশংসা কৰিলে আৰু তেওঁক সশৰীৰে স্বৰ্গলৈ পঠিয়াবলৈ অন্যান্য ঋষি মুনিৰ সহায় বিচাৰিলে। Émdakdém bí asopé odokké uidém irobbomdu:bo na, uidém irobbom na, uidém idagdém, Trisongku rojaké aíné aíné agér kírídém, bulu appíng okkai kírídém, bamun kírídém, bamun dogom mang kírídém, lubito. Odokké bí kapé bím okkai do sorgoto méliglai kuji, méliglang kunam légapé ui inamdo, édé okkai kírík, rikhi kírídok, ba rikhi gommang kírídok, okkaiko ídumsunamko, iteika émna buluk kolo ídumsunamko mato mane sohaiko mato. মহাতেজা বিশ্বামিত্ৰৰ পৰাক্ৰম আৰু প্ৰচণ্ড ক্ৰোধৰ কথা সকলোৱে ভালদৰে জানে। সেইবাবে আমন্ত্ৰিত আটায়ে ঋষিৰ কথা হয়ভৰ দিলে। যজ্ঞ চলি থাকিল। Okkaiké Biswamitrok aglíngém to appíngé kindagbong, gotei prithibi taniyé kindak je Biswamitra bí aglíng sa:yém kapidagji. Émdagdo gotei prithibidok guné rikhi muni kíré bulu gommang kíré Biswamitra bí okko émna ludu:ji, édémpé bulu agér gernamé gertarungém gerdung. এটা সময়ত দেৱতাসকল নামি আহি প্ৰসাদ গ্ৰহণ কৰিবলৈ মতা হ'ল, কিন্তু কোনো দেৱতা নামি নাহিল। বিশ্বামিত্ৰৰ যজ্ঞ যে ব্যৰ্থ হ'ল, সেই কথা দেখদেখকৈ ওলাই পৰিল। বিশ্বামিত্ৰৰ এনে অস্বস্তিকৰ অৱস্থা দেখি যজ্ঞলৈ অহা ঋষিসকলে নিজৰ মাজত ফিচিঙা-ফিচিং কৰিলে। Émdakdém supak bí ui ila du:dakdém okkai tolo talé tok, sorgo tok debotang kírém goglíkdu: nana, bík jen ui inamdok okkai kírém kor kírém prosad kírém dotoka émna. Kintu ekjon kosin debotang tolokké gíto:ma émna lubidung. Ha, Biswamitroké joggodé, bík jen uidé je, kabotomang, uidé je aítomang doyidém okkai kíré rikhi muni ké kintu bang uidé aímala to tolokké debotadé gíto:mané. Édém pírakdé doying kírém bulu, okkaido, ekka, ekka, yerung yerudo gapkamínsugélam, gunuk gana gamna, bulu agomdém aso asopé, phusphusaila, lukamínsudunam du: nana. খঙত একো নাই হৈ বিশ্বামিত্ৰই ঘিউৰ হেতাপাত হোমাগ্নিৰ শিখাৰ ওপৰত ধৰি ত্ৰিশংকুলৈ চাই ক'লে, "হে ত্ৰিশংকু, চাই থাকা মোৰ শক্তি। মই অৰ্জন কৰা সকলো পুণ্য এতিয়া মই তোমাৰ কল্যাণৰ বাবে হস্তান্তৰিত কৰিম।" Supak okko émna lujuné, okkai Biswamitra bí édé tani kírídok, karon debotang kírém goglíkto gíto:mang. Supak rikhi muni kírídé bím yirkadung, bu gommang kíré yirkadung. Doyidém bí kinsulangkula kapiduné. Supak Biswamitra bí édé doyidém kinsula, aglíng sa:la, okkaido, édé tulang pílíknané, ímído tulang, ímí arado tulang pílík, ghiu pílíknané, édé, okkaidém, attardém, okkai ímí talédo émpé okkaigélam, tígapgélam, ludu:bo nana, he Trisongku, no ka:la du:toka, ngok jen supak lo:pé du:ko, ngo okkaigélam, runé puiném kumgélam, hoktiyém pa:tuji, ngo aíné borém pa:tuji, bulukolo akhirbadém pa:tuji, édém nom supak ngo biyé. মোৰ যদি তপোবল আছে, তেন্তে তুমি এতিয়া এই দেহাৰে স্বৰ্গলৈ যাব পাৰিবা। দেৱতাসকলে মোৰ প্ৰসাদ নাখালে নাই। হে ৰজা ত্ৰিশংকু, এতিয়া তুমি স্বৰ্গ অভিমুখে গতি কৰা। Émdagdém bí ludu:nana je, ngo jodi sokkén dinko jodi Ru:né Pí:ném kumnam, édé ngokké jodi kumnamdé jodi ngokké ashirbaddé du:milo, ngok Ru:né Pí:né binam ashirbaddé du:milo, no supag nokké sé adin amírdokki no sorgot gípa:yéku. Debotang kídí:dé gíla ngok jan korém domanggom ba prosadém domanggomsin no supag sorgotpé sa:yéku émna bí lubidung. তাৰ পিছতে এক পৰম বিস্ময়কৰ ঘটনা ঘটিল। তাত গোট খোৱা আটায়ে হতবাক হৈ প্ৰত্যক্ষ কৰিলে, ত্ৰিশংকুৱে চণ্ডালৰ দেহাটোৰে স্বৰ্গৰ অভিমুখে উঠি গৈ আছে। সমগ্ৰ জগতে দেখিলে বিশ্বামিত্ৰৰ তপশক্তি। Édém bidagdém okkaidé airu:pé asoritné agerko mane ghotonako ghotikang émna lubidu:nana. Ghotonadé sémpé je odokké, mane du:né rikhi muni odokké bulu appí:dé ka:begdung je, kapé ikan émpé namé je Trisongku bí édé sondal adin amírdokki sorgotopé déla bidungku. Odo appí:dé manidu:bong je Biswamitroké édé kumnam, Ru:né Pí:ném kumnam hoktidé éddíko bottédagai émna. ত্ৰিশংকু স্বৰ্গ পালেগৈ, কিন্তু স্বৰ্গাধিপতি ইন্দ্ৰই তেওঁক দেখাৰ লগে লগে ঠেলা মাৰি তললৈ পেলাই দিলে। তুমি কোন? এই চণ্ডালৰ দেহেৰে স্বৰ্গত প্ৰৱেশ কৰিছাহি? মূৰ্খ, নিজ গুৰুৰ শাপতেই পতিত হৈছা। ইয়াত তোমাৰ বাবে স্থান নাই, পুনৰ মৰ্ত্যলৈ নামি যোৱাগৈ। Émdagdo Trisongku bí sorgot thapudak loge loge sorgotok migom Indro bí ka:beg gé:lam ludung. Ka:beg gé:l okkom na nípag lella:ngkula nípag gé:l ludu:na, no sé:kon, no okolok sondalén, no so kapé sorgo sopé gía:laton, no kapíné murkhong émna ludu:na, aíké no gurudé, no aíké poraíné tani:dé, no lukaíné tani:dé, no pe:lígla:ma:n no sémpé ikan. So sorgo so nokké du:ko kamang, no akou bolo, okkai bopé tani: du:ko bopé morto bo prithibi bo gíyikangku émna, mo:di bo gíyikangku émna lupa ludung. মূৰটো তললৈ কৰি ত্ৰিশংকু স্বৰ্গৰ পৰা খহি পৰিল। নামি আহোঁতে তেওঁ চিঞৰ-বাখৰ কৰিলে, "হে বিশ্বামিত্ৰ, মোক ৰক্ষা কৰা, মোক ৰক্ষা কৰা।" Tolokké déyidagku, mittugdém kéígpé igé:lam ba déyila gídungku, Indro bí nípag lé:lam. Tolokké jé:la jé:la déyidungkubona, "He Biswamitro, ngom rokkha té, rokkha té," émna. এই দৃশ্য দেখি বিশ্বামিত্ৰ খঙত গুজৰি গুমৰি উঠিল। দেৱতাসকলক ভাল এশিকনি দিয়া যাওক বুলি তেওঁ ডাঙৰকৈ মাত দি ক'লে, "ত্ৰিশংকু, তুমি তাতেই ৰৈ যোৱা, তাতেই ৰৈ যোৱা।" Émdagdém Biswamitro bí keng ke aglíng sa:la ekdom mat kosula bí supag ludu:bona. Debotang kídí:sém airu:né hikkako bipo:pai. Sur surpé jé:la ludu:na, "Trisongku, no oddung du:po:tok, oddung du:po:tok," émna teng kokurokké lupag ludu:nana. সকলোৱে বিস্ময়কৰ প্ৰত্যক্ষ কৰিলে, ত্ৰিশংকু মৰ্ত্যলৈ আগমন থিতাতেই বন্ধ হ'ল। মাজত আকাশত ৰৈ তেওঁ এটা তৰাৰ দৰে জিলিকি থাকিল। ইফালে বিশ্বামিত্ৰই দ্বিতীয় ব্ৰহ্মাৰ নিচিনাকৈ দক্ষিণৰ ফালে এক নতুন নভোমণ্ডল, নতুন ইন্দ্ৰ আৰু নতুন দেৱতামণ্ডল সৃষ্টিৰ কাম আৰম্ভ কৰিলে। Édém bidagdo Trisongkumé déyipo:yoku, déyipo:yoku, oddung no du:po:tok, ngo supag debotang kídí:dém okkai hikkako bipo:yé, émna ludagdo Trisongku bí tollung du:pagla okkaipé takar émpé únna dungkang émna ludung. Odokké Biswamitro bí kapé itom du:né, mane dokhin side do anupé okkaiko, prithibiko, biswo brohmandoko mopom nidung, odo akou Indroko bí modung, Indro rojako bí anupé bonaidung, odokké debotangémsin ol bonaidung émna, bonainam ager taru ém gerob bomdung émna lupa dung. নিজৰ প্ৰভুত্বত খৰ্ব হোৱাৰ ভয়ত দেৱতাসকল সন্ত্ৰস্ত হৈ ঋষি বিশ্বামিত্ৰৰ ওচৰ চাপি তেওঁক সৃষ্টি কাৰ্যৰ পৰা বিৰত হ'বলৈ কাকূতি-মিনতি কৰিলে। তেওঁলোকে বিশ্বামিত্ৰক ক'লে, "প্ৰভু, ক্ষান্ত হওক। ত্ৰিশংকু এতিয়া য'তেই আছে তাতেই থাকক। আপুনি সৃষ্টি কৰা অন্যান্য নক্ষত্ৰবিলাকেও সদায় যেন আপোনাৰ সুখ্যাতি আৰু মান ৰাখি পোহৰ দি থাকে। আপুনি ক্ৰোধৰ সম্বৰ কৰক আৰু আমাৰ প্ৰতি সদয় হওক।" Émdagdém bík jené ager gernamsém ka:la oinyo debotang kídí:dé Biswamitro ruirab gígé:lé, "He Probhu, no supag aru édémpíné agerém geryobong. Nok jen Biswa okkai bí Trisongku bí okolo du:ji oddung du:yépé, odokké nok jen okkai nam monam takar kídí:sin únna du:yépé. Odok nokjén monam sok légapé nokjén amin dé sin gutei prithibi so, appíng biswa brahmando so, akak patal motto ba appíng kinna duwépé. Na odokké nokjén aglíng dém supang mépakté boi, odokké ngulum supa ayaté boi émna debotang kírí dé bím kumto. বিশ্বামিত্ৰ ক্ষণে ৰুষ্ট ক্ষণে তুষ্ট। দেৱতাসকলে সেও মনা দেখি তেওঁ সন্তুষ্ট হ'ল আৰু নিজৰ সৃষ্টিকাৰ্য বন্ধ কৰিলে। কিন্তু তেওঁৰ এই উদ্ভট কৰ্মকাণ্ডই তেওঁৰ অতদিনৰ কষ্টোপাৰ্জিত তপস্যাৰ ফল নিঃশেষ কৰিলে। তেওঁ ভাবিলে পুনৰ তপস্যা আৰম্ভ কৰিব লাগিব। Émdak dém Biswamitra bí kapikané, bulukjén debotang kírí kumdam kírém kala, ajjo mépola bíkjén agér gernam dém, bíkjén anupé prithibi biswa brahmando monam dém mépakto. Odokké odém mol dudak do ako bí supak lopé addíko Runé Píném kumna akhirbadém patagasi bíkké adai. Adai pakkang, supa ako bí anupé Runé Píném kumkokulo, toposyang kolo, mane yumna aralo kumkokulo gínam agér tarungém irobbomyé émna bí méto. বিশ্বামিত্ৰই এতিয়া পশ্চিমৰ ফালে থকা পুষ্কৰ তীৰ্থলৈ গৈ তাত পুনৰ কঠোৰ তপস্যা আৰম্ভ কৰিলে। Supa Biswamitra bí kapitoné, poschim side, prithibir poschim side bo gíla Puskor émnam ainé jégadop gígelam, ako Runé Píné kumpasunam agér tarungém, kumnam agér tarungém gerrobdung. বহু বছৰ ধৰি কঠোৰ তপস্যা অন্তত ফল প্ৰাপ্তিৰ সময় হোৱাত কিবা কথাত তেওঁ ভীষণ খং উঠিল। হিতাহিত জ্ঞান হেৰুৱাই তেওঁ নিজৰ পুতেকহঁতক অভিশাপ দিলে। পিছ মুহূৰ্তত তেওঁ নিজৰ ভুল বুজিব পাৰিল আৰু আগলৈ ক্ৰোধৰ বশৱৰ্তী নহওঁ বুলি মনত দৃঢ় সংকল্প ল'লে। তাৰ পিছত পুনৰ তপস্যাত নিমগ্ন হ'ল। Bí ako dékko kumsul dudak pisot ako bí tu aglíng sangké tani. Ako okai doying ko mépangké kéngge aglíng sal kínsu gelam bíkjén ao ommang kírém bí kapitom duné, pepak líktom dung. Odé ako doi dé bí pepak líknam dé airupé mane bí imur sutom na ménggelam, ako bobisot pé sémpé bí na ngo okai né imur sunam agér germa bong émna, ako bí mane Runé Píné kumkunam agér tarungém gerrobbom dung. বহু বছৰৰ তপস্যাৰ অন্তত ব্ৰহ্মা আৰু দেৱতাসকলে তেওঁৰ আগত ওলালহি। তেওঁলোকে ক'লে, "হে কৌশিক, আপোনাৰ তপস্যা সিদ্ধ হৈছে। আপুনি এতিয়া আৰু ৰজাৰ শাৰীত নাই, এতিয়া আপুনি প্ৰকৃত ঋষি হ'ল।" বিশ্বামিত্ৰক এইদৰে আশীৰ্বাদ দি ব্ৰহ্মা গুচি গ'ল। Odokké dékko kumna Runé Píné kumna dudak pisot, ekdin akon Brahma bí, Bishnu bí, Maheshwar bí, appíng debotang kírí gígelam bím ludu bona, "He Kaushik, nok toposya dé supa hiddi kabong, nok kumnam dé ai kabong, supa kolokké no roja ma bong, no supa kolokké rikhi bong." Akhirbad dém bigelam debotang kíré gípakkang. এইবাৰো বিশ্বামিত্ৰই নিৰাশ হ'ল। তেওঁ বশিষ্ঠৰ সমকক্ষ ব্ৰহ্মৰ্ষি হ'বলৈহে কামনা কৰিছিল, অথচ এজন সাধাৰণ ঋষি হিচাপেহে স্বীকৃত হ'ল। বশিষ্ঠৰ ব্ৰহ্মদণ্ডডালে নিমিষতেই গ্ৰাস কৰি পেলোৱা অস্ত্ৰসমূহৰ দৰে তেওঁৰ মনত এই স্বীকৃতিও তুচ্ছ আৰু নিৰৰ্থক। Émdak dém supak sin ako Biswamitra bí airupé médír dung, bí mépomang, mane métín suma bí dung je bíkjén binam akhirbad dé puma pé idung émna. Bí karon supak kapidung, Bokhistho ké Brahmo, bíkkémpé Brahmo rikhi pé ilí dagai, bí émpi gelam bí hadaron rikhi pé il dungkang, doi dokki bí mépomang. Émdak bí doi dém minkinda je Bokhistho ké Brahma ké binam tukun dé, tukuno dé appíng osto kírém dopak ladak, doying kírém mépanggel bí aiyém ako, mane, médír sula, mane, métu sutoma abona na. সেইবাবে তেওঁ আকৌ আগতকৈ কঠোৰ তপস্যা কৰিবলৈ সংকল্প ল'লে। Édém bíla ako agot kam nyambi mane, airupé tanyané ka isu Runé Píné kumnam agér tarungém gerdung. স্বৰ্গৰ দেৱতাসকলে এই কথাটো ভাল নাপালে। তেওঁলোকে স্বৰ্গৰ দীপলিপ সুন্দৰী অপেশ্বৰী মেনকাক পঠিয়াই দিলে তেওঁৰ স্বৰ্গীয় ৰূপ লাৱণ্য আৰু ছলনাৰে বিশ্বামিত্ৰৰ ধ্যান ভংগ কৰিবলৈ। Okkom duné, sorgotok debotang kírí dé bíkjén édém bí ménam agér taru dém mépotoma. Mépomala kapikané, sorgotok jin hundori aipé kapo kamané opesori émna, opesori kapon kíré, ngolukké Misingé né opesori émna ludomala ai. Kaponé Menoka émnam okkai dém, sorgotok hundori dém, kapon koné dém na, bí kangkan dopé aru mélík okkai sémol umo gelam, Biswamitra ké bíkjén kumnam agér taru dém mopénta ka émna, bí uinam agér taru mopénta ka émna mélík dung. মেনকা বিশ্বামিত্ৰই তপস্যা কৰি থকা ঠাই পুষ্কৰলৈ গ'ল। নিজৰ মোহিনী ৰূপৰ প্ৰভাৱ খটুৱাই মেনকাই দেহৰ নানা অংগী-ভংগী কৰি ঋষিৰ মন মুহিবৰ চেষ্টা চলালে। বিশ্বামিত্ৰই মেনকাক দেখিলে। মেনকাৰ ৰূপত তেওঁ মোহিত হ'ল। তেওঁৰ ব্ৰত ভংগ হ'ল। নিজৰ সংকল্পৰ কথা তেওঁ সমূলি পাহৰি গ'ল আৰু মেনকাৰ লগত 10 বছৰ কাল সুখ সম্ভোগৰ স্বপ্নৰাজ্যত কটাই দিলে। Okkom kuné, Menoka bí gíla bíkjén rúído ai kangkanpé sonamdém kala, rikhi Biswamitra bí ako bíkjén kumnamdém mitpansulang bí kangkannam kabola, bím langgélam, bík lédílo ukum bomna donam ager tarungém gerdung, aru 10 bosorko bí odo ager donam tínam ager tarungém gerdung émna lupadung. Odok এটা সময়ত তেওঁৰ মোহাচ্ছন্ন ভাৱ আঁতৰিল, চেতনা ঘূৰাই পালে। সন্মুখত থৰথৰকৈ কঁপি থকা মেনকালৈ কৰুণভাৱে চাই ক'লে যে তেওঁ মেনকাক অভিশাপ নিদিয়ে, কিয়নো সেইটো তেওঁৰ ভুল। দৰাচলতে তেওঁৰ গাত দোষ নাই। তেওঁক প্ৰলোভিত কৰি তেওঁ নিজৰ প্ৰভুৰ আজ্ঞা পালন কৰিছে। তাৰ পিছত তেওঁ অত্যন্ত বিমৰ্ষ মন এটা লৈ ব্যাহত হোৱা তপস্যা দুনাই আৰম্ভ কৰাৰ উদ্দেশ্যে হিমালয়লৈ গুচি গ'ল। Supak édémpí dakdo, 10 bosor kalko bí bík lédíl dungna pisé ako bí méngkinsutoku, are ngo oko imurém iton. Ngo tu imurko iton émna bí méngkinsudungku bona na. Méngkinsulangkula kapidun na, bí Menokamé ako kagélam, bí mane aure pak jinsudu bona na. Ngo oko imurém iton na. Mane okkai bí na, Boksistho muni bí, sorry, Biswamitra bí na, Biswamitra bí mésudu, are ngo oko imurém iton. Émna bí jinsula odokké ludun na, bí médu, are sé Menoka bí ngom sémpé kapil iton. Kintu sé tu Menokangké imur kamang. Sé ngogéngké agí imuré. Bíkjén ngo kangkannam kabola ngo sémpé ipé lagimangai émna ludung. Édémpí dakdo Menoka bí tu bíkjén runé píné agom tatla mín sémpé ngo okkai kolo gídune émna bí lupa, mane ménggélam, odokké bím okkomsin itoma bona, édémpigél bí agjén okkai imur sunan kinsugélam bí ako Himalaya porbotlo, ako kumnam ager tarung gerkolo bí gíkangkom émna lupalígdung. এইটো মোৰ মোবাইলটো দিয়াচোন। Émna lupalígdun na. Himalayapé gíka bona na lupak dei. Odokké তাত তেওঁ কঠোৰভাৱে ইন্দ্ৰিয় দমন কৰি 1000 বছৰ কাল কঠোৰ তপস্যা কৰিলে। Odokké bí ekdom mane olo bíkjén adin amírdé édíko dungaji. Amik nappang indriyo émyém ngoluk adin amír appí sém. Sé ngolukké ménam, asin bokki ménam, amik sokki kabengnam, nappa sokki dolat, wannam, yebu sokki nambengnam, so adin amír sokki mane anbeksunam appí dém bí control sugélam, bí ekdom domon gélam. Kapidune, mane 1000 bosorko olo runé píné kumnam ager tarung gerdung émna lupadung. দেৱতাসকলৰ অনুৰোধ ক্ৰমে ব্ৰহ্মাই বিশ্বামিত্ৰৰ আগত দেখা দিলে। মধুৰ বচনেৰে তেওঁ বিশ্বামিত্ৰক ক'লে। Debotang kídídok lunam gokki Brahma bí aku Biswamitramé léngkansukolo gídung émna lubidung. হে পুত্ৰ। Odokké kangkané tatpona agom gokki ludun na, হে পুত্ৰ, আজি তোমাক মই মহৰ্ষি হিচাপে অভিনন্দন জনালো। তোমাৰ ঐকান্তিক তপস্যাত সন্তুষ্ট হৈ মই তোমাক এই সন্মান আৰু মৰ্যাদা প্ৰদান কৰিলো। Okkom প্ৰদান কৰিলো। Émdé okkom duna, he ngok ao, ngok ao émna ludu bona, Brahmangké tu prithibi sédíko okkai duji, jibo jontu duji, appídé tu Brahma bulu sristi inamé, bíkjén ommangé, he ngok ao. Nom silok lokké mohirkhi émna ngo, bottané rikhi ébong émna nom ngo okkaidung, kumríksudung. Nokjén toposyado, nokjén kumnamdo ngo mépola nom ngo sé okkaisém, aminsém bidung émna bí lupadung. মুখত আনন্দ বা নৈৰাশ্যৰ একো ভাৱ নেদেখুৱাই বিশ্বামিত্ৰই ভক্তিভাৱে হাতযোৰ কৰি বিশ্ব ব্ৰহ্মাণ্ডৰ পিতাস্বৰূপ ব্ৰহ্মাক সুধিলে, সেই বৰে তেওঁক ইন্দ্ৰিয় জয় কৰিবলৈ সমৰ্থন কৰিবনে নাই? Émna ekdom supak kangkanopé kumríksugél Biswamitra bí, he Biswa Brahmando sém runé píné, Iswar Brahma, émgélam bí taddun na, sé nokjén binam akhirbad sé, ngokjén sé adin amír sok, okkai ngomjén aima bimoné attar kídídém, ngo mane ngokjén indriyo sém, ngokjén adin amír sém ngo Mane okkai la:pé, control la:pé, ba ngo sém motumsula:pé ngok ménam kírídém, ngok amik sok lu, ka:nam kírídém, yébu sokin nam begla, ngo lubinamdém ngo control sula:pé ba motumsula:pé sé nok binam ashirbad sé aidagai aimai taddu:na. সৃষ্টিকৰ্তা ব্ৰহ্মাই উত্তৰ দিলে, "উহু, কেতিয়াও নকৰে। মুনিসকলৰ মাজৰ ব্যাঘ্ৰ স্বৰূপ তুমি ইন্দ্ৰিয়সমূহক বশ কৰিবলৈ অহোপুৰুষাৰ্থ কৰা।" Okkom du:né, sé ngok ashirbad sé nok jen édém bulu motumna. Motumna é nok jen asin ara:dok, nok jen aiké ménam, nok jen okkai dé pak, nok kinnam ageré ta okkai dé pak, gyan dé pak édém motumna émna bí lubidung. চূড়ান্ত জয়লাভৰ সংকল্প মনত লৈ বিশ্বামিত্ৰই পুনৰ 1000 বছৰ জোৰা কঠোৰ তপস্যা আৰম্ভ কৰিলে। তেওঁ কঠোৰ তপস্যাই দেৱতাসকলৰ পুনৰ শংকিত কৰিলে। Ako bí 1000 bosorko. Ako bí karon bostudém tu bí mayadung je, ako bí tomang ka:tomang ako 1000 bosorko ako bí Ru:né Pí:né kumnam ager taru ém gerdung. Odo ako debotang kírídé posodungku bík jané kumnam ager taru ém gernamdém kanggelam. এইবাৰ ইন্দ্ৰই স্বৰ্গৰ সুন্দৰী অপেশ্বৰী ৰম্ভাক মতাই আনি দেৱতাসকলৰ বাবে তাইৰ সেৱা অপৰিহাৰ্য হোৱা বুলি ক'লে। ৰম্ভাই মই কি সেৱা আগবঢ়াব পাৰোঁ বুলি বিনীতভাৱে সোধাত দেৱৰাজ ইন্দ্ৰই ক'লে যে তেওঁ নিজৰ ৰূপ যৌৱনেৰে ঋষি বিশ্বামিত্ৰক মোহিত কৰি তেওঁক পথভ্ৰষ্ট কৰিব লাগে। Supak okkom du:né, édé ba ako debotang kírídé posodungkubong je bí bele okkom kumnin pémnin du:namna, Biswamitra okkom kumnin pémnin du:namna. Émpila buluka ako tolok kangkanné kónéng Romba émnamdém supak Indra bí mélikdu:bona je Biswamitraké okkaidém, kumnam uidém, okkaitaka mopen morentaka émna lubidu:na. Mélikdu:na. ৰম্ভাৰ বৰ ভয় লাগিল। Romba bí ako airu:pé posorong, Biswamitra bí tu airu:pé agling sangkén, tani apíng tani bí posorak. হেহু নেহু কৰা দেখি ইন্দ্ৰই তেওঁক আশ্বাস দি ক'লে যে তেওঁ অকলে যাব নালাগে। তেওঁ সকলো প্ৰকাৰে সহায় কৰিবলৈ তেওঁৰ লগত যাব প্ৰেমৰ দেৱতা কামদেৱ আৰু ঋতুৰাজ বসন্ত। Supak Romba bí ako gípé gígémayé émna posola dungna birak du Indra bí ludu:na, no atérong gípé lagimang. Supak okkai, nok lédulo okkai dok aipé ménam debotang, aipé mémoné debotang, premor debota, Kamdev bíla aru Rituraj Bosonto émnam debota anyidé bík lédulo gíminye Modon sukolom émna lubi. অনিচ্ছা সত্ত্বেও ৰম্ভা ঋষি বিশ্বামিত্ৰৰ আশ্ৰম অভিমুখে গ'ল। Bí gílí:ma:nggomsin kapiyébona aru supak Indra bí debotangké rojadé mélikdu:bong gípa:ru édé, émna bí bolopé gíkabon. Okkaiké Biswamitraké okka ashramlo:pé gíkang. তেওঁ ঋষিৰ তপোবন চৌহদ পোৱাৰ লগে লগে বসন্তৰ সেউজ বোল লাগি বনভূমি জকমকাই উঠিল। Supak karon Rituraj Bosontodé okkoné Rituraj Bosonto debotadé bí prithibi sok muluk jen season kírídém mane ritu kírídém poriborton moné, holai moné, oino oinopé imoné okkaidé, debotadé, bí síkírdém, síkír dindé síkír modag, gorom dindé gorom modag émna lubidung. Édé supak bí bolo gípí:dak loge loge bosontopé mane ai kangkan bí prithibidé jargup jarapla bík dungkolo appuné, ísing appuné, nampo nampoma:né appuné punnopé bí édémpé kangkanmoto émna lubidung. ৰিব ৰিবকৈ দক্ষিণা বতাহ বলিবলৈ ধৰিলে। Odo édémpé bosontodé lennangkolo rib ribpé mane accocconé rémi jémipé mane, ribi ribipé sarné ésaré dokkin side lokké sardung émna lubidung. বতাহত সুগন্ধি ফুলৰ সৌৰভ। Odo ésardé tu sarpam nampo nampo appuné olokké mane ésardo démindu:bona. গছৰ ডালত কুলি চৰাই সুললিত কণ্ঠে গীত জুৰিলে। Aru bosonto a:mílo nolu tu kindagai borang noluké bohag a:lí a:lí gang aru ekdom kou pakkom kabdag, édém bor kou pakkom tatpo tatpopé kou pakkom kabdung émna lubidu:na. মদন আৰু বসন্ত দুয়ো সৌন্দৰ্যৰ ৰাণী ৰম্ভাক পাৰ্যমানে সহায় কৰিলে। Supak édé, Bosonto émnamdé, Modon émnamdé édé, okkaimé Rombamé, jiman pare bulu idumsudung émna lubidung. তপস্যাত মগ্ন হৈ থকা বিশ্বামিত্ৰ বহুদিন ধৰি এনে কোলাহল বা পৰিৱেশৰ পৰা আঁতৰত আছিল। হঠাতে তেওঁ তপস্যাত ব্যাঘাত জন্মিল। Karon supak oto bosorko bí 1000 bosorko ako kumnam agér tarém gerra dung. Édílosin rémpin okkainé urmurné do okkaiém tatbék kímangai, rémpé ai kangkanné poribekém pangkímangai, supak péttang péyé kabdung, tatpo taranpé saré sardung, ai kangkanpé rém tatbékla ajjouko bíkjén uinam agér tarídé, mane bí ajjouko okkai kang, আমনি kang émna ludu nana. চকুহাল মেলি দেখে সন্মুখত হাস্যবদনা এগৰাকী অনিন্দ্য সুন্দৰী যুৱতী। এই ৰূপহী কন্যা তেন্তে নানা ৰঙী সুৰভিত ফুল আৰু গীতৰ আত্মা বসন্তৰ হেতু। এই কথা ঋষিয়ে বুজি পালে। Supa bí okkaidung, amikdém darra kanamé, ai, okkaidung agotto kangkanoné konéngko, kangkano biura dung. Odo ina amdak dung aipé kanamé, kangkan mikanpé sél gétak, aro logote sé ekdom kai kangkanpé néjén néngan ngansala, ísing íling sala dung, kai péttangé kabdung, namponamén sari sardung, mane bí doyidém bujidung, mane sé mokaikai kolo gídung émna. ইন্দ্ৰই সুখ বা কামনাৰ বাসনাৰ মোহে তেওঁক এইবাৰ টলাব নোৱাৰিলে। Indro bí jitu moyala malíktagai, édé bíkjén okkaigé asin kírok lup laloka kamona basonaré, mane asin bokki moyanamdé, moyadém kalíksula aming nédém kalíksunam agér tarídé, mane Indro bí édémpé kalíksupé émla okkaimé, Rombamé kalíksugélam Biswamitro bí bíkjén uinam agér tarém mépagípé émna moyatagai. Émpila supa Biswamitro bí édémpé amik kangkanam kabotokumang, besiko luptokumang émna lubidung. হিংসুক দেৱতাসকলে তেওঁক পথভ্ৰষ্ট কৰিবলৈ প্ৰলোভনৰ নতুন জাল পতা বুলি তেওঁ নিশ্চিত হ'ল। Supak bílé moyadung je télé oniaipé moyané, ngom aipé oniaipé moyané debotang kírídé, ngom supak édémpé bulu sokkang ngok uisém aimapé imopé émna moyadung namdém bujisudung. ক্ৰোধিত হৈ তেওঁ ৰম্ভাক এই বুলি অভিশাপ দিলে। Aglíng sala bí Romba pépak líkdung, Romba, মই কাম ক্ৰোধ আদি ৰিপুসমূহ জয় কৰিবলৈ অহৰ্নিশে চেষ্টা কৰি আছো। Bí ludu nana, Romba, ngo sokkídí dinko ngokjén sé besiko ménam, ako besiko aglíng sanam. Besiko méla lagila ménam, aro besiko aglíng sanam, mane kam mane ngokjén asin bokki amik néng kabonam ba, édémpé amik attar kabonam, aro besiko aglíng sanam édémpiné okkai kírírém, ngok asin bok duné ménam kírírém ngo silolopé okkailadung, sokkídí dinko ngo némaksuladung, rokaisuladung, édém pirak donno supa ngom sém moyosukol gídung nai. সেই সময়ত তুমি মোৰ মন ভুলাই মোক পথভ্ৰষ্ট কৰিবলৈ আহিছা। Édém pirak donno ngom moyo mopé gélam ngokjén lamtédém no gíyod gímang mopé émna édung émna, bí aglíng sala ludung. এনে গৰ্হিত কাম কৰাৰ বাবে মই তোমাক অভিশাপ দিলো। Hémpiné aima, édémpiné no okkainé agérém germonam légangé nom ngo silo pépak líkdung émna bí lu, bí édémpé lubidu nana dé. Édémpidu nana, édémpé ludung je গৰ্হিত কাম কৰাৰ বাবে মই তোমাক অভিশাপ দিলো। No sémpiné ngom aimané agér gernam légapé nom ngo pélíkdung. তুমি 10,000 বছৰ শিলা হৈ থাকা। No 10,000 bosorko ílíngpé ila dupé lagidag émna pépakgél tobong Rombamé. হঠাতে এনেকৈ ক্ৰোধৰ বিস্ফোৰণ ঘটাত বিশ্বামিত্ৰই ভালকৈ উপলব্ধি কৰিলে যে উদ্দেশ্য বা লক্ষ্য সাধনৰ পৰা তেওঁ এতিয়াও বহু যোজন নিলগত। Édémpé lomtanna bí aglíng sanam dokki bí ako moyasuto, é kabotomang. Ebar ako ngokjén okodok légang ngo runé pínéng kumdung aji, odok agér okolo ngo gípí pénam aji, odok aru ko motépé dudag émna asu. Bí okol légang bí kumna dungan? Bí éném kumna dungan, bí adinamédok, adinamédok agér nitumsunam légang, motumsunam légang. Bík aglíng sanamdém motumsunam légang. Okai bostungém bojeko lagila lumnamdém motumsunam légang. Bélé asin dok ménamdém, mébannamdém motumsunam légang mane bí kumna dungané. Supa ako aglíng sala ako pépagai líktobong Rombamé. Doyidém mésul bíbong, ngokké kabotomang, aru rupé ngokké motépé aru dudag émna bí lupasuno. সেই কথা ভাবি তেওঁ মনত দুখ উপজিল। লগে লগে তেওঁ দুখ মনেৰে হিমালয় ত্যাগ কৰি পূবৰ নিজান ঠাইলৈ গুচি গ'ল। Édé doyidém ménggé mélam bí airupé asin bí médírkang émna ludung, loge loge bí kapitoné Himalayadém mépak géla ako bí pub sidepé gípakkang émna, prithibi pub sidepé gípakkang émna lubidung. তাতে তেওঁ শ্বাস প্ৰশ্বাস বন্ধ কৰি সকলো পাৰ্থিৱ চিন্তাৰ পৰা নিজক মুক্ত কৰি কঠোৰ তপস্যা আৰম্ভ কৰিলে। Supa bí ako kapiné kumnam agér tarém gerdung, runé pínémé. Bí mane sémpin, mane kumnam agérém gerdung je bí nganamdém, ngayi ngasanamdém mépak gélam, mégélam bí kumnam agérém gerdung émna lubidung. তপস্যাৰ বলত তেওঁৰ দেহৰ পৰা জুইৰ শিখা আৰু ধোঁৱা নিৰ্গত হৈ সমগ্ৰ বিশ্ব ব্ৰহ্মাণ্ড আৱৰিবলৈ ধৰিলে। Bí jenekuwa kumdu:né, jenekuwa Ru:né Pí:ném kumdu:né, nganam, ngai ngasanam mapagé kumdung, édém pila bí gat kumnam dokki, kumnam dok bolo:ki kapidu:na bík adi namu dokké ummu dorena, tolo mikké gutei prithibisé mikké yulug bomdung émna, prithibi ode ma bom, biswo brohmandosé mikké yulug bomdung émna lubidung. তেওঁৰ এনে ভয়ংকৰ তপস্যাত দেৱতাসকল আতংকিত হৈ ব্ৰহ্মাৰ ওচৰ চাপিলে। Bík jenére airupé pésokanné kumnamdém ka:bekge:la, debotang karé ako pésola supag Brohmang kéirop gídung émna lubidung. দেৱগণৰ আকুল মিনতিত ব্ৰহ্মাৰ পুনৰ বিশ্বামিত্ৰৰ আগত আৱিৰ্ভাৱ হৈ তেওঁক ব্ৰহ্মঋষি বুলি সম্বোধন কৰি ক'লে, হে ব্ৰহ্মঋষি, তোমাৰ সকলো প্ৰকাৰৰ কল্যাণ হওক, মই তোমাৰ প্ৰতি প্ৰসন্ন হৈছো, ধন্য হওক তোমাৰ জীৱন। Émdagnam, éré okkai kíríde debotang karé kumnam dokki, lunam dokki Brohma bí ako supag Biswamitroké kéirop léngkansuge: ludu:nana, he Brohmorikhi, supag bím, mane, Bokhistho maje Brohmorikhipé bitaman, Bokhistho bí Brohmorikhi, bík éré okkaidém, upadidém, bík jenér okkaidém, jatdém bí lulíngnam ager tarungdém supag ludu:bona, nom ngo silokolokké Brohmorikhipé émna gogdubong, silokolokké nokké appíngé, nokké aipé lagidag, nok jen kumnamdém ngom podubong, aru nok jibondé aipé lagidag émna, bí akhirbaddém bito. বিশ্বামিত্ৰ বৰ সুখী হ'ল, লাহেকৈ ক'লে, কিন্তু বশিষ্ঠৰ মুখত এই মহৰ্ষি সম্বোধন নুশুনিলে মোৰ শান্তি ক'ত? Supag Biswamitro bí ludung, aru, mane, puge ludung asopé. Supag Bokhisthok nappar kingore Brohmorikhi ba Mohorikhi émnam amindém ngok jen jatdém tadbegpé lagiye émna bí ludung asopé. বিশ্বামিত্ৰৰ লগত হোৱা আগৰ কাজিয়া পেচালবোৰৰ কথা সুঁৱৰি বশিষ্ঠই মিচিকিয়া হাঁহি মাৰি ক'লে, আপুনি মহত্তম তপস্যাত সিদ্ধি লাভ কৰিছে। হে ভাতৃপ্ৰবৰ, আপুনি বাস্তৱিক ব্ৰহ্মঋষি। Ha, Biswamitro bí agor lok, supag, doyírém ludag dona, বিশ্বামিত্ৰৰ লগত হোৱা আগৰ কাজিয়া, kai bí Bokhistho bí íntu olop gudu, Biswamitrok dungko ropé, bí asopé, yirge: olam doyírém lubur bona. Nok jen he, Biswamitro, nok jen supag air okkai, kínggínggar ya:ropé kumnam, kumnayém, toposyalayém no, supag Ru:né Pí:néké okkayém ayangém pa:to, akhirbadém pa:to. Xeikarone no supag ngokké bíropé ikabong, supagkolokké nopag asol okkaipé Brohmorikhi émna bí ludung. কেউফালে আনন্দৰ ঢল বাগৰি গ'ল। কেউফালে আনন্দৰ ঢল বাগৰি গ'ল। Appí:pé gutei prithibiso taniyé mé:ponam, kayém khoborém pa:dung, doyingém ludung émna lubidung. দশৰথৰ ৰাজসভাত অকস্মাতে আহি উপস্থিত হোৱা ঋষি বিশ্বামিত্ৰৰ কাহিনী এয়া। Supag accha doyírém kapil luton? Biswamitro bí bagémpé je okka Dosorothké ukumdo gípí:tomala, ét gípí, kapil gípí:ton ét doyírém kinnam kédakdo supag Biswamitro bí Rammé gogbomnyé gíbom. Biswamitro bí Rammé gognam légang gídung. Ét gognam légang gídagnam supag éré Biswamitro bí kapin tani aji ét doyírém kibinam légangé so odhyay 3 so ét doyírém lubito. Mínggésunam Mising réngam, oroka ngok video ka:né sé appíng taniyém kumpasuge:lam, silong ngulu sé Ramayon, kotha Ramayon sok, Ru:né Pí:né, Ramké doying, kéka:mansunam ager tarung kai luposulai émna ager tarung silolok ngo sabolok mabopam na madubong. Sogla dulong ngulu ako, odhyay 4 dém ngul poriye, odhyay 4 do Ram bí ukumdém kam mépakge:lam gípé ikaji, doyidém ngul poriye. Supag ngulu Biswamitroké doyidém kintobong je Biswamitro bí kapin tani aji, supag bí, Biswamitro bí okka Dosorothké ukumdop gídung, Dosorothké ukumdop okko bíkol gídung émkunam, Rammé mala gídung, éré doyidém ngulu lékon longélong ngul kiyeku. Édém pila, ngok Mising réngam, oroka ngok video ka:n appíng kumpasuge:lam, silolo apa ngok video somo mopom nidubong, oroka ngok jen video kerusam ka:podop ka:mílo, nolu ajjo:ko like bilangka, comment bilangka, share bilangka, odokké jodi okoda aita:ma aji, nolu ngok agé bírangé émna, luyirnam ager tarungko gerbilangka émna lupangge:lam, síyumké agerém sogolong madubong. Jai Sitaram. Jai Siaram.